वाह बेटा, जो काए तो आए घूंघट, हमें कौन सा ऐसे दिखात है कल्लू पे। दद्दा को नईं है पतो कौन है, अभी तो ऐसई फिरत है मुँह उठा के बस। तुम का कर रईं बैठी? अब बैठी ही हों, का करने मोए? मुकुआ को दाऊं जान। अब जो है ते दद्दा को देखते। दद्दा को कहाँ देखने? अरे मतलब वो ज्यादा उड़ाने हम लगी, ने मुआ की गाँव कन की, ने मोहल्ला बाने की, सुते उसे रोकने ती कि अब तो मैं भी क्यों हो गया, अब तो जा लुंडियाबाजी छोड़ दो। हाँ, तुम सही कह रए, मैं रोटी बनाऊँ सो ऐसो चूल्हे लो आ जात है, तो मैं ऐसो मुँह ढांके ढांके अब कोउ से वो नहीं काजे, ते तो कह दई सो कह दई, नंदा के जो खुदाई की बहू पे जैसे जैसे ना जाए। तो तुम ऐसे नहीं कहे, तुम्हारा बाप। वो तो मतलब हमसे तो ठीक है, मैं जा रहा है खेत पे। हाँ, ठीक। फिर आओ सो फिर समझाओ जब मिल जाए, कुन्ने क्या करेगा हमने। मैं हुच्चे गाँव में हुच्चे। हाँ, देखत हूँ। मैं रोटी बनाऊँ। हाँ। को जाने, हमें खुद जो दद्दा बहुतई लोग का सो लगत। मैं रोटी बना सो उतई चूल्हे लो हंजे, जाने के अलग कोड़ा बर रहा, तो उते आगी तापन दो, उते बैठन दो। बंगे बिटियन लोग का घुसने, सो उते घुस के बैठ जे। का कहबो? अरे मारी की, आज तो पूरो गड़बड़ हो गओ रे। एक चरैया नहीं बिधी, अब तो घरे ही डालने पड़े दूर। सलाद काट लें, रोटी है बनाई गई है। ओ बेटा, जो काए काट दओ, हमें धाए ते तो लंबो अच्छो लगत तुम्हें। सलाद हो काट रए दद्दा, इतने लगा से कहे तो मोग है। हाँ, हमें का पता के लिंगा बैठें के दूर, हम तो ऐसई बैठे बेटा। तो दूर रओ दद्दा। दूर बैठ जाएं, आओ देओ। वाह बेटा, जो काए तो आए घूंघट, हमें कौन सा ऐसे दिखात है कल्लू पे। हाँ, हमें सब पतो है तुम्हें दिखात के नहीं, हमें लच्छन सब जाना तुम्हारे। अरे हम कह दें का? मैं दूर रओ दद्दा, कैसे हो? तुम्हें शर्म नहीं लगत अपने मन से, तो बहू के लिंगा आ गए। ऐसे कौन काऊ की, हमारी तो आ बहू। देखो दद्दा, तुम ढंग से देखो, अब तुम्हारे लरका से कह दें तो घर में से बाहर कर दे। अरे ऐसे कैसे हमें कर दे, काऊ के बाप को आए? हमारे बाप को आए। तो मोए ऊपर कहाँ चढ़त आओ? पट्टी पे आ बैठे बेटा। हाँ, तो तुमई बैठे रओ, मैं जा रई। हाँ, बैठो, बैठो। को बैठ के कल? वो का बन गई सब्जी? बा बनाई है भाजी। भाजी माजी काए बना लई, मैं तो कत्ते घरेलू बनी हुई लौकी। तो अब लौकी मोकी हती नहीं, सो हमने तो भाजी बना लई है। अरे हमसे तो कतीं बेटा, हमारे लो तो दो दो लौकी हती, एक आध तुम्हें दे देते, गाँव भरे में तो बांटत हैं। अच्छा, गाँव में दे और घरे सब्जी बनावे नों जा वा नईं। तुम कहतीं हमें नहीं चाने तुम्हारी लौकी। दद्दा देखो, तुम फालतू का बोले आओ सो नईं हमारे लो। बेटा ए, जा कही, तुम्हारे मायके में कोनऊ अच्छी सी गोरी नारी हो, कह रए हो सो बताओ। दद्दा शर्म नहीं लगत है, चेटका हो कूका दें या तो मैं अब डोकाई गया चौन। अरे हमारे माँ तो दे रए, अच्छे अच्छे कूका चेटका कहाँ देत हैं। दद्दा। हाँ। नै कै रए, नै कै बाल बच्चन बाय, दमादन बाय, नाती नतन बाय हो गए तुम। अरे सो हमें तो सोई जाड़े की व्यवस्था करने बेटा। तुम कैसे दोई आदमी ले पड़ के पाया, हमने सोई दे क्या लो? दद्दा, तुम्हें शर्म तो का है ई नहीं। हाँ, हमें होती सो हम काए को, तो बैठी होती। ठीक है, तुम करत रओ, हम तो भीतर जा रए। हाँ, बैठो, सुनो तो। काम है हमें, हमें नहीं तुमाओ जो गर्रातपन देख। अरे देख तो, इत्तो अच्छो मूरा मोटो ताजो हतो, काट के धर दओ। अरे जा घर की तो हाथे नहीं आई यार, दूसरी कैसे फंसे, कछु वो जुगाड़ लगाउने परे। कछु बड़ो सो काम सोच ले भैया हो, ऐसे बैठे हो है नहीं जाने। घरवारी की एक व्यवस्था नहीं बन रही, कछु तो करने पड़े का बेटा। अरे कक्का। जा का ये? हैं? अरे। हाँ कक्का। कछु जुगाड़ करो काकी की रे, जाड़े कैसे कटें। काकी की जुगाड़? हाँ बेटा, हमें काकी की जुगाड़ कै बैठे के काऊ? किते है काए? अब लेओ, जिते चाह तो जुगाड़ है, देख तो पूरे गाँव में किते किते तो जुगाड़ है रही। एक आध तो बिधवा दे भैया। बिधवा दें? और तुम्हारी उमर भी देखो तो, तुम नए तो लगत हो कक्का। अबे। डाढ़ी है सफेद भैया। अबे बारी कहाँ सफेद सोती। अबे कौन बूढ़े भए हैं अबे हम। अबे नहीं तुम बूढ़े। अबे 16 साल के तो भए हैं भैया। ओ का है? ओ देखो तो कक्का। हाँ, ओ काकी बात कैसे हो बता, सुबह शाम देत बस रहा बे। का? रोटी, क्या कही बेटा? तुम ब्याह की टेंशन नहीं खाओ, बहुत जल्दी ब्याह करवा दें तुम्हारा। बेटा ए, तेने तो देखी है, बा कैसी है, अच्छी है, गोरी नारी? फोटो तो दिखा दे, कैसी है। फोटो देख ले। हाँ, मैं तो, मोरो मन भौत हो रहा है आज। आज कहूँ नहीं बनी जुगाड़। दिखा तो दे कक्का खों फोटो। देख कक्का, देख। वाह बेटा, इतनी नोनी लग रही है। वाह। इत्ते बैठ जाओ जो शांत। कक्का, जो का कर रए तुम? काए जो जोड़ा। तो ऊपर चढ़ने आओ? इत्ते का ठंडो होने। मैं तो ना ऊंचे से हैं सब। अरे भाई हो जाए तो क्या नहीं हो, देखो तो, देखो, देखो। हाँ, हाँ। बिल्कुल मैचिंग होए। यही शकल लगत का, दिखा ना, कहते। हाँ, हाँ बेटा, बारी अच्छी, मोए तो मने भा गई सही। अच्छी लग रही? हाँ। अच्छी है ना? को हो रहा है? अरे कछु नहीं कक्का, कक्का खों तनक हम रामायण दिखाए हैं। हैं? रामायण। हओ दिखाए। बेटा देख तो, ई में कुंभकर्ण तो इत्तो भारी, ओ की लुगाई इत्ती सी। बस लुगाई देखत रहजो तुम। दद्दा, तुम्हें अपने मन से शरम नहीं लगत, जो कही लुगाइयाँ देखत दूसरन की, कुंभकर्ण की, सूपनखा? ऊ में भगवान भी रहत, राम हुइएँ, बे नहीं दिखाए तुम्हें? दिखाने ते बेटा, बे तो झूला झूल रहे। हओ। जा कही, तुमें नहीं लगत अपने मन से के दद्दा की भी कछु सोची जाए? ओए। का सोचने? हैं? हैं? और फिर हम कछु सोचत सो तो मोहे कत, कहे सो कर लो। सो का सोचने तुम्हें? हमें तो बेटा एक। हैं? पाइपे की जुगाड़ करो, जाड़ो आ गओ। और लेने नइयाँ तुमें? चार पल्ली, दो बिछइयो, दो ओढ़ियो। अरे पल्ली की नहीं कत हैं। और फिर काहे की? कक्का, बता दिए। मैं जा कै रहत, बा पल्ली हल्की सी है बेटा, खाट में गोड़े कढ़े रहत हमारे। हाँ, दूसरी ले आओ, तो मोहल्ला वाले खों नहीं सुनाएंगे, हमसे कह देंगे। तुम्हारी बहू है, उसे कह देंगे। बहू तो करतई नइयाँ मोए मन को बेटा। तुम्हारे मन को तो भगवान नहीं कर पातो, आदमी कौन से करें? इतने बेकार हैं, हम वो जानतो देवा तो बाई ढई लगवे, बा लगाऊं दो मोए, तुम्हारी गप्पन में नहीं ते बीच। हाँ। जाओ, जाओ। देख लो बेटा, इनकी सोच ऐसी है कि पल्ली का करत जाड़े। नहीं करत पल्ली। हैं? से। वे अपने मन से सोच ही नहीं रहे कि कछु और व्यवस्था सोई करी जाए। व्यवस्था हो जाए कक्का तुम्हारी, ठीक है? तुम करवा दो बेटा, हाँ। तुम्हारा भगवान भलो करे। बिल्कुल, बिल्कुल, हाँ। करवा दो। हमारा तो भलो हो ही नहीं रहो। हाँ। हम जा रहे तो। आज बूढ़े में लुगाई चाने। और कौन? हैं? का जमानो आ गओ? कल हो गई तो आज तो। ए बेटा, ए तनक पैसा टका की करो व्यवस्था। तो दू तो बैठो। इत्ते दूर तो बैठे, अब इत्ते। माई को हो दद्दा। हाँ, लियो। हम जा कै रहे। ऐसे बैठो फिर। बूढ़े हाड़ बेटा, ऐसे ने पटको। को कह रहा, बोलो। हम जा कह रहे। हैं, तो मैं बैठे, अब तो सुनने, ना तो हम उठ के जात। हाँ, हाँ, जा कई है। हाँ। पैसा टकों की करो व्यवस्था। काहे, बीमार हो? बीमार नहीं बेटा। हैं? हम एक कोई कारज रचवे जा रहे हैं। हैं? हाँ। का? हमें वो चाने, शेरवानी चाने। काहे हो? की के ब्याह में जाने? हैं? की के ब्याह में जाने? हम तो कोऊ के में जाएं, तुम्हें का? अच्छी लंबी चोंच के जूता चाने, अच्छी टोपी चाने, हमें घोड़ा पे बैठने हैं, सो करो व्यवस्था बेटा। तो दूल्हा तुमें बनने? तुम जानत तो, तुमसे कही ती के होवे कोनो मायके में सो बताओ, हमारी तो हो गई व्यवस्था। हो गई? हओ। सो तुम करो कछु व्यवस्था। दद्दा, तुम्हें शर्म नहीं लग रही? हमें नहीं लगत शर्म, हमें तो गाँव में नहीं लगत शर्म, कहाँ से लगत? ए, तुम्हारी जे हो जात, तो माई खों तो आके हमारी छाती पे न चढ़ो तुम। जे टूट जे हाड़, सुखा करे, तुम्हारी सास अबई आ रही हो ना। किते से चली आ रही? बा तो आ रही, तो हम जानते दुलो आवे। ते में लायका हो। बेटा देखो, ऊ खों ने बुला जो, वो तो ऐसई है। कैसे, हीरा सो तो है। हाँ, सो आ तो मोरई मोड़ा। तो भाई का कही हम, टेमे के? टेर ले आओ, कछु ले आओ, चलो जल्दी। रुको, हम नहीं से का, तुम ऐसे कौन मानो? लेता आइयो 20,000 रुपया। कैसो दद्दा है? ए बेटा रुको तो। जा कही, अबे ने बताजो ऊ को। हैं? ऊ के लाने हम सरप्राइज रखे हैं। हैं? हओ, सरप्राइज। सरप्राइज नहीं दद्दा, सरप्राइज। हओ, जो भी होय, सो ऊ खों अपनी नई मताई को मुँह देखे सो खुश हो जाए। हमें तो दद्दा ऐसे लगत के कुआ में मर जावे। हाँ, अबे ने मरो बेटा। हैं? तुम तो पैसा टका की करो। हमारे लौं नहीं है, ने फालतू की बातें कहो, ठीक है? नहीं तो कै जो ना हम लड़का से अबई कह दें। सो ऐसे कैसे चले काम? तुमसे कही ती, सो ने तुम सुन रही हो, ने वो सुन रहो। पैसा तो दे दे, हमारी कमाई दे दे, जो पेंशन के खा रही हो जोन। तुम्हारे हाड़ खा रहे, शरम नहीं लग रही बुढ़ुआ को? फेंकन लगत के बंगे खराब है, उल्टी सूधी बोलती। ससुर हन को नहीं देखत को। ऐसी कह रही बेटा, कर रहा बे को कौन मैं नंगो फिर रहो। ए बेटा, ना रहा तो चड्डी पे डेढ़ हाथ की। शरम नहीं लग रही, जे बुढ़ुआ नाक मार जाके आऊं। ए, जे ने कहो बेटा। मोए तो ऐसई कहने, तो गुण हैं ऐसे। मोए तो मूड़ नहीं ढांकने, चूल्हे में गओ। हम कह रहे ते के ने ढांको। बेटा, जाई तो हम कह रहे ते के जो निकाल लो ये सब। कर लो। दद्दा, तुम्हारे अब लड़का आए लो जो है, ऐसे कौन तुम मानो। अब हमारे पछानी आदत जो, बिल्कुल हम लड़का आए लो जो है। पछाने जाएगा तो आ जाए के नहीं। उई बाई, टूटी धई, राम धई। दद्दा की तो जे आसई नहीं है के आज और इतना ढोल जा कई। हैं? बाप खों काय नईं समझाओ तुम अपने? तो समझावे में का होगा? हमाओ देखो, ऐसे बैठो मों काड़े रहत ऐसे। हैं? अच्छा? हैं। परेशान हो गओ मैं इसे, परेशान हो गओ, पता। पहले तो गाँव में जान लगा तो, अब घई कहन लगो जा सब। अब मोए से का कह रहा है कि 20,000 रुपया चाहते, सेरवानी लेने, मोए टोपी पहनने, घोड़ा पे बैठने, मोए भी जूता लेने हैं ब्याह के। अच्छा, हमें लगत तो, भाई तो वो फोटो का देखा तो मोड़ी की, हम लगा नहीं होगा तो है, ये था तो सास की कोमल है, नहीं है। हैं। उनने। तो बे तो मजाक कर रहे होंगे। और इनने सीरियस ले लओ, बताओ। 20,000 उनकी तेज उनखों हम धए, ते पकड़ा नहीं दीजिए, ब्याह नहीं करने। अब मैं कहा, मैं तो फिर तुम्हारे लो भागत आई। मैं तो फांसी लगा लेहौं अगर ऊ ई उमर में ब्याह के, तो बहुत देख लओ उनको गर्राटपन। तो तुम समझाउत काय नईं हो सो अपने बाप खों? अब बाप को समझाऊं तो, बाप लरका हो समझाऊं तो। तो हम का कहबें, बताओ तुम, हैं? अब हमारे लगे आ जाते हैं, सो छाती पे चढ़त हमारी। अब तनक झेल ले, अब तनक ही दिन के आ बचे, कौन ज्यादा नहीं जी पाउने उन्हें। हमारे बस को नईं, देखो, ऐसा ही रहे सो हम तो मायके चले जें। अरे तैं और भाग जा, सो फिर मैं अपने किते फिरूं मैं भटकत? तो समझा जो अपने बाप को। बाप को समझावे बता, लरका हूँ, जैसे हमें तो समझा सकत, हम गलत चलती है, बाप गलत चल रहा, ओखों कैसे समझाऊं? तो जा तो कह सकत के दद्दा, तोई उमर हो गई, तनक ढंग से रहत, घर में बहू बिटिया है तो ऊ पे नजर डार रहा बो, गाँव मोहल्ला में है सो ऊ पे डार रहा है, जो का है भाई? अब मैं देखत हूँ, अब कहत हूँ, अगर मान जाए तो है, लेकिन कौन घई में हमारा बाप बन गए बो? कौन घई में बाप बन गए? वही घई में जौन में तुम पैदा भए। भाई तो पता, तुम ऐसे मत पकात कुछ। ये एक तो वो बैठा है, ऐसा ही मुँह काढ़े ना। मैंने कही तो दादा, हमें कहा दो, नहीं करने बिल्कुल। सो ये ऐसा वो बैठा है, ऐसा ही काढ़े। ये तो ढांके रहेगा, उकी नीयत बहुत खराब है। का पता तो बारे में का सोचत है बो। अब इतनी मैंने खुल के बता दी, तो का सोचत ना। अरे मतलब कै रहा, का पता का गलत अंदाज लगाओ हो के का सेट हो जावे, तो ये कह नहीं। इतने से वो ज्यादा नहीं लगा सकत, ठीक है, बिल्कुल पूरे विचार में है कि जा बहू हमारी रख लें। बहुत गर्रानो है, का बताऊं, बेंचो, कोऊ गाँव को आके सुने तो कह के अपने घर को कोई पानी नहीं पिए, बता। कैसे पी ले? ते जा ते, और हम बात का कहें, और ना कुछ सुना ना दीजिए गलती से कोनो लुगाई मुगाई खों। हम तो सामान से बोए रहे देखे। वो कौन बतरा की के ससो या, सो बंगन लो बैठत है, मुंह काड़त है, है के नहीं? ए। मुंह तो, मैं तो। दिमाग खराब चल रहा बेंचो। मैं जो है, बिल्कुल, मैं दिन रात जो ही सोचत रहत। और देखियो, तुम घर नहीं रहती, और बो ये सदा पोचा पुआउत है, बिल्कुल लगा बैठ जात मोए। खूब सुन नहीं रहा हूँ मैं, जो देख रहा हूँ। हूँ, नहीं, ते सुन रहा है। अब ये सो कात के देख, उखे जैसे भी कह के तीरथ पे काढ़ दो, घर से बाहर काढ़ दो उखे। तो चलो, सो तुम अच्छी समझा के वो कह दो। हम उखे पैसा दे दें, बैग लगा दें, तो कइए के दद्दा, तुम आओ, हम तुमाओ ब्याव करवा दें, सब करवा दें, पे तीरथ पे कड़ जाओ। हाँ, सो उतना। तीरथ पे कड़ जावे, पई ज्यादा ठंड से कऊँ निपट जे, सो ऐसा ही। ऐसे बाप से तो भाई बिना बाप के साजे हम। वो है कौन ना, वो जैसे नहीं निपटे, तो हम कत के भैया भगवान के दर्शन करा दो, उनकी दुआएं जैसे बुद्धि बदल जावे। बुद्धि बदल जावे, ऐसे ही जा। चल तो फिर, हमें भाई बाद में कौन, पहले जो करने मोए काम। हाँ, चलो। मैं तो खैमा बना देओं, बातियाँ, लुचई मुचई। अरे, पैसा दे दे, कड़ जी, ढाबा पे खात रह जी। हाँ, चलो तो। चलो लो, आती जा। चलो। अच्छो समझा दियो। समझा दियो नो। गोए माई की, जितनी हड्डी बची हुई वो टोरवा दे, जब बता दे, जो जा मोड़ा को ढूंढ रहा हूँ, जे तो अब का हो, जमा इते ना आवे बेटा। कौन है दद्दा? देखियो किबार। तो मोहल्ला में कड़ गओ हो जा डोलबे। चलो तो चलो मोई खों। जाके देखिए, देख। वो काय में धुतिया सी हल रही, उतई तो नईं बैठो? अच्छा, आइयो। फोन मोन तो नहीं ले लावा, कोऊ से बात करबे लगो होए। आपा तो। वहाँ मियाँ रत गए। बा दद्दा। का कर रए दद्दा इते लुक के? बेटा, हम तो खेत रखा रए। फोन मोन ले रखो का तुमने? खतोलियो अच्छा। फोन कहाँ धरे बेटा? ना, यहाँ उठो तो ना। इते काय आ बैठे? हम खेत रखा रए जो। अच्छा, हाँ। खेत रखा रए ना यहाँ पे तुम। का हो गओ? इते तो आओ। हैं। अब का, चड्डी आ तो पेरें, और का पेरें? अरे फोन है देख रहा मैं। तेने का पेरे लो दद्दा हो? सही है। इते काय आ बैठे ते? इते डोरा पे रहते बेटा, चुपिया रखा तुम्हें। देखियो। इते आइयो तनक भीतर को, नंतर कोऊ सुन ले, ना आओ। काय को? इते आओ बेटी। का बेटा, बूढ़े आदमी को काय परेशान कर रहा है? हराँ हराँ लो आ चल रहे, गा बेटा। इते बैठो। हाँ, लियो। क्या कही? हाँ भैया। तुम्हें अपने मन से कछु लगत नहीं है? मैंने का कई, कह दो, कही। तुम्हारी बहू तो कह रई थी कि का होने होगा, लो, जो कर लो, बो कर लो, ब्याह करवाउने, जो करने। बेटा, मैंने नहीं कही कछु सही में। कही, लाबरी कहते हैं फेर बात की। अच्छा, कि तुम अपने लरका को कौल खा दो। हैं? तुम खा लें, काहे का? आहा, अपने लरका के मूड़ पे हाथ। हमारे। अरे लो, नहीं कही तुमने? नहीं कही। जा, जा, बेटा, लाबरी कही। हओ, के आई? जा कही हमने। हैं? कि जैसे अब तुम्हारी उम्र ब्याह की तो है नहीं है। काहे नहीं है बेटा? बता, ऐसी काहे कह रहा है? अब वो नइयाँ तुम्हारी उम्र, तुम्हारे नाती नता हो गए, बताओ। हैं। बड़ी बहन के तीन हैं लड़का। हाँ बेटा, को समझावे, को समझावे? अब गाँव भर के थूकें नहीं अपने मुंह पे, के बताइए, हमें ब्याह करवा रहो जो है। काय, का होत है, नइयाँ का ब्याह? अरे सो उम्र में होत। मैंने बात नहीं कर सकत। और जाके तुम तीरथ करवे चले जाओ। बेटा, हमें नहीं जाने कहूँ। ठीक है। चले जाओ, चले जाओ, इतना अरे घूम फिर आओ। जो घर दोर को रखे बेटा? हम कौन मर गए, हम रखवे नहीं। उते रखो है, हम तो रखाउत रहें, हम सब कर हैं। चले जाओ। हैं। मैं कहूँ नहीं जाने बेटा, तैं रहन दे हमें। जा की ऐसे तो जा नहीं रहो। ये इतने बातें बनाओ, कह देत के होते फिर आओ, फिर तुमाओ ब्याह करवा दें, सो अबे चलो जाने। हाँ, ऐसे ही। हो सकत तो भगवान सतबुद्धि दे दे, मैं चारों धाम कर ले वैसो। ला। बाकी दद्दा। हाँ बेटा। तुम तीरथ करवे चले जाओ, फिर जैसे वहाँ से लौटो तुम, तो, हाँ, तुमाओ ब्याह करा देवी। तैं ऐसो नहीं कर, कि चलिए जा, का ठिकाना तैं मईं की मईं ढड़कवा दे कोनऊ से, सो हम का कर लें? अरे बाप को कोऊ मारत, तो मन नहीं आओ तोसे तनक चखो माँ खुआ देती। जा तो मारत है, ढड़का देत, ना कोनऊ है। सो कौन संग है जाए, चले जाओ, फिर तुमाओ ब्याह करा देवी, वहाँ से लौट के आ जाओ जब। सही में, सही बता। हाओ। हाओ दादा। हम अपने मुँह कैसे कावें दद्दा। हाओ। अच्छी दवा है। अच्छी है, एक डुकरिया, जाओ तो। हाँ। हाओ। गोरी नारी है। ऐन गोरी नारी, मोसें ज्यादा। हाओ, गोरी नारी है। भाई, अच्छा है। हाओ भाई, मिल जाए, सो बैग मैग लगवा देवी। हाओ, हाओ। लगवा दे बेटा। उठा ले। लगा लियो। मैं तो धरती। हाओ। हम तो चले जाऊँ अब। अच्छो घूमियो तुम तो 2-3 महीना, पूरी ठंडें माईं काढ़ियो। बेटा ठंडन की न, का उतईं काढ़ियो, ऐसे कर रही जाड़े में ठंडें। तो पल्ली धरवा दी जो एक पल्ली। पल्ली धरवा दी, कमरा धरवा दी। हाँ। हाओ धरन दे, ऐसे जा गई। हाँ। तुम तो चले जाओ, अच्छो भरपूर चार धाम करके आउने, का। हाँ बेटा, तैं कह रहा तो हम जा रहे, लेकिन, हाँ, आवे के बाद हमाओ ब्याह सो करवाने परे। अरे करवा दें। ले दादा। बेटा बस स्टैंड तो छोड़ दे रे, मोटर में कैसे बैठें हम? और चले। एक तो भारी। ई का, पहुंचा दे बहू को, नहीं दद्दा टेम नइयाँ सो। अच्छा बहू खों पहुंचा देबे। तो तैं चल रे, काय खूब प्राण खा रहे हो माई। चलो। जो तो ले ले, जो बस्ता। सब धरो ई में। सब धरो, वो पल्ली में नौता बांध के धरी है, सो मईं की मईं गाड़ी पे धर लियो। हाओ, धर ले। चलो। काहे, मईं की पल्ली तो नहीं आए बांधी? हाँ भाई, क्या? बांधी ले जे, हम वो पल्ला पर गए। हाँ, तो मैंने बांधना ही क्या था, दिखवाए बस। नहीं धरी ती वो। हाओ। साजी देव बेटा। साजी है नहीं। हाँ। सेंट डाल दे तनक। सेंट डाल दो। उठा ले जो उते से। मकाइयाँ ले बढ़ जाए से। तुम उते मैं नहीं, जो पुलिस होत है मुँह मुँह जो जा कही। गाँव देहात नहीं। मेहमान। उठा ले जो, चलो। आ जाओ। चलो बेटा, भारी दूर है स्टैंड, एक काम करो, हमारी गाड़ी पे बैठ जाओ, चलो। अरे तुम चलो तो। अरे बैठ जाओ। तुम्हारा दद्दा का पगला रहा? हाँ, चलो। रोटी तो बना ले, मैं छोड़े आओ। हाओ, आज जो लाती। जा रहा हूँ। बेटा, अच्छे रहियो। खबर, हाओ। खबर करियो। हाँ, मोय सब पतो है। हाँ। चलो। हाँ, चलो। तैं जावे, मईं जावे, लौट के नहीं आवे। मोय तो काल सो लगत, गर्रानो कहूँ को।